ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ዓርብ። ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ኦ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘእንበለ ርኩስ ሠረቀ ለነ እምኔኪ ፀሐየ ጽድቅ ወአቅረበነ ታሕተ ክነፊሁ እስመ ውእቱ ፈጠረነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ለኪ ለባሕቲትኪ ኦ እግዝእትነ ወላዲተ አምላክ እመ ብርሃን አንቲ ናዐብየኪ በስብሐት ወበውዳሴ። ቡርክት አንቲ ተዐብዪ እምሰማይ ወትከብሪ እምድር ወላዕለ ኵሉ ሕሊናት። መኑ ዘይክል ነቢበ ዕበየኪ ወአልቦ ዘይመስል ኪያኪ ኦ ማርያም። መላእክት ያዐብዩኪ ወሱራፌል ይሴብሑኪ እስመ ዘይነብር ዲበ ኪሩቤል ወሱራፌል መጽአ ወኀደረ ውስተ ከርሥኪ። መፍቀሬ ሰብእ አቅረበነ ኀቤሁ ዘዚአነ ሞተ ነሥአ ወእንቲአሁ ሕይወተ ወሀበነ ዘሎቱ ክብር ወስብሐት፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ቡርክት አንቲ ማርያም ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ኦ ድንግል ወላዲተ አምላክ ምክሖን ለደናግል። ዘእምቅድመ ዓለም ህልው ተሰብአ እምኔኪ ብሉየ መዋዕል ወፅአ እምከርሥኪ ሥጋነ ነሥአ ወመንፈሶ ቅዱሰ ወሀበነ ወረሰየነ ዕሩያነ ምስሌሁ በብዝኀ ኂሩቱ። አንቲ ተዐብዪ እምብዙኃት አንስት እለ ነሥኣ ጸጋ ወክብረ። ኦ ማርያም ወላዲተ አምላክ ሀገር መንፈሳዊት ዘኀደረ ላዕሌሃ እግዚአብሔር ልዑል እስመ ዘይነብር ዲበ ኪሩቤል ወሱራፌል በእራኅኪ ሐቀፍኪዮ ወዘይሴሲ ለኵሉ ዘሥጋ በብዝኀ ኂሩቱ አኀዘ አጥባተኪ ወጠበወ ሐሊበ ዘውእቱ አምላክነ መድኀኔ ኵሉ ይርዕየነ እስከ ለዓለም። ንስግድ ሎቱ ወንሰብሖ እስመ ውእቱ ፈጠረነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ማርያም ድንግል ሙዳየ ዕፍረት ነቅዐ ፈልፈለ ማየ ሕይወት ፍሬ ከርሣ አድኀነ ኵሎ ዓለመ ወሰዐረ እምኔነ መርገመ ወገብረ ሰላመ ማእከሌነ በመስቀሉ ወበትንሣኤሁ ቅድስት አግብኦ ለብእሲ ዳግመ ውስተ ገነት፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ማርያም ንጽሕት ድንግል ወላዲተ አምላክ ማእምንት ሰአሊተ ምሕረት ለውሉደ ሰብእ ሰአሊ ለነ ኀበ ክርስቶስ ወልድኪ ይስረይ ኃጢአተነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ማርያም ድንግል ትጸርሕ በቤተ መቅደስ ወትብል የአምር እግዚአብሔር ከመ አልብየ ዘአአምር ባዕድ ወኢምንትኒ ዘእንበለ ድምፀ ቃሉ ለመልአክ ዘአብሰረኒ በክብር ወይቤለኒ ሰላም ለኪ ኦ ቅድስት ድንግል። ጾርኪ ዘኢይጸወር አግመርኪ ዘኢይትገመር ወአልቦ ዘያገምሮ ምንትኒ። ይበዝኅ ውዳሴኪ ኦ ምልእተ ጸጋ በኵሉ ክብር እስመ ኮንኪ አንቲ ማኅደረ ቃለ አብ። አንቲ ውእቱ መንጦላዕት ስፍሕት እንተ ታስተጋብኦሙ ለመሃይምናን ሕዝበ ክርስቲያን ወትሜህሮሙ ሰጊደ ለሥሉስ ማሕየዊ። አንቲ ውእቱ ዘጾርኪ ዐምደ እሳት ዘርእየ ሙሴ ዘውእቱ ወልደ እግዚአብሔር መጽአ ወኀደረ ውስተ ከርሥኪ። ኮንኪ ታቦቶ ለፈጣሬ ሰማያት ወምድር ጾርኪዮ በከርሥኪ ተስዐተ አውራኀ። አንቲ ማእምንት ለዘኢያገምርዎ ሰማያት ወምድር ኮንኪ ተንከተመ ለዕርገት ውስተ ሰማይ ብርሃንኪ የዐቢ እምብርሃነ ፀሐይ። አንቲ ውእቱ ምሥራቅ ዘወፅአ እምኔኪ ኮከብ ብሩህ ዘነጸርዎ ቅዱሳን በፍሥሓ ወበሐሤት። ዘፈትሐ ላዕለ ሔዋን ትለድ በጻዕር ወሕማም አንቲሰ ማርያም ሰማዕኪ ዘይብል ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ። ወለድኪ ለነ ንጉሠ እግዚአ ኵሉ ፍጥረት መጽአ ወአድኀነነ መሐሪ ውእቱ ወመፍቀሬ ሰብእ። በእንተዝ ንዌድሰኪ በከመ ገብርኤል መልአክ እንዘ ንብል ቡርክት አንቲ ማርያም ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። እጅዎ ላይ ያለውን ስልክ ብቻ በመጠቀም ከዘወትር ጸሎት ጀምሮ ውዳሴ ማርያም፣ መዝሙረ ዳዊት እንዲሁም ሌሎች ከዚህ ላይ የተዘረዘሩትን የንባብ ትምህርቶች በኦንላይን መማር ይፈልጋሉ? እንግዲያውስ እኛ የኢትዮ ግዕዝ ሚዲያዎች ከሀገር ውስጥና ከሀገር ውጭ ከ100 በላይ ተማሪዎች ቴሌግራም ላይ ላይቭ እያስተማርን እንገኛለን። እርስዎም ተመዝግበው መማር ከፈለጉ በዚህ ስልክ አሁኑኑ ይጻፉልን። በግልም ይሁን በቡድን ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ በሚመችዎት መልኩ እናስተምሮታለን። ሁሌም ምዝገባ፣ ሁሌም ትምህርት አለ። ለበለጠ መረጃ የቴሌግራም ገጻችንን ይቀላቀሉ። የቴሌግራም ገጻችንን መቀላቀልና የአብነት ትምህርት ላይቭ መማር ከፈለጉ በመጀመሪያ የቴሌግራም መተግበሪያዎትን ይክፈቱ። በመቀጠል የሰርች ምልክቷን በመጫን @EthioGeezMedia ብለው ይጻፉ። ከዚያም ኢትዮ ግዕዝ ሚዲያ ንባብ ቤት የሚለውን አንዴ ይጫኑ። በመጨረሻም ከታች ጆይን የምትለዋን ምልክት ነክተው ይቀላቀሉና ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ የሚፈልጉትን ትምህርት መርጠው በየዕለቱ ይማሩ። ተፈሥሑ።